Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq, dèni pvlàcè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 1 ciq kèní 12 ciq vdùng taqkèní íe. Koqcv́n 70 gǿ svng dvzá rò we. Yadv́ng pv̀n mèpvng Vkangpeí dvgá dø 70 gǿ rvcà ngò nø, ang vdè dilv́m wa we mvrìng vrv̀m rvgaq vrv̀m svng ang vzv̀ngzv̀ng angmaq svng vní gǿ vní gǿ dí dvzá ròe. Angí angmaq svng yadø a lòe. Dvkø̄m rà we mvzí nø jø̀ngjǿng luq we, dvkø̄mshú rì mv̀ng nø mvlú. Wervtnø Vkangpeí mvzí dvkø̄mlv́m vsvng lá dvzá rò dø, mvzí angkangpe svng èrøtnøng. Èdiv́mnøng, vyøtré dvhø̀ svng vyv̀ngcèrì dvzá rò padø, ngàí namaq svng dvzá rìe. Namaq nø gv̀msùng yúngkoq gø, dv̀nggúng gø, chøpdø̀n gø mèlv́ngnøngni, tvrà ràmø kagǿ svng gø pàmvrà mèwànøngni, namaq kachø̀m svng góng nàduqv́mnøng nìgø ègongv́mnøng chàng, yachø̀m taq mòngzø̀lòng laq tuq daq wa nø dègǿnganøng. Wechø̀m taq mòngzø̀lòng lún vpǿ we vsvng vl nìnø, namaqí shèmv́nā bǿshà mòngzø̀lòng nø wechø̀m mvdv̀m tuq daqe. Màvl nìnø namaq svng vwv́ng ràe. Wechø̀m taq èvlnøng nø angmaqí kapv̀n èzívtnøng nìnø, wepv̀n èv́m èaqnøng. Pàwálv́m wani bv̀nlì wa vsvng nø zìbè lún vpǿe. Kuchø̀m wachø̀m svng mvnàcérshìnøngni, kamvrìng taq ègongv́mnøng nìgø, angmaqí nàtonøng nø kapà èzívtnøng nìgø, wepà èv́mnøng. Weyv́ngø zārì vl dv́ngte svng dèbānnøng nø, Gvray móngdàn nø namaq yv́ng tvp níshì ráì èvlnøng. Kamvrìng taq namaq svng mvnàtòvtnøng nìnø, nv̀mdø̀ng tvrà svng èbúngnøng sórí yadø èvlnøng. Nøngmaq hí taq vyøn we namaq mvrìng dvtø̀r gø, namaq svng vtù vrè we shvkse wáshìlv́m rvt, namaq mv́rdv̀ngø vchaqshì ráìe. Iwe Gvray móngdàn nø tvp níshì ráì we svng namaqí jø̀ngjǿng shá ràe èvlnøng. Ngàí v̄la nìni, weni taq wemvrìng taq bø̀n daq lòng nø, Sodom mvrìng mvhøt yà ngì lòng mvdv̀m vlishì longe wa nø koqcv́nrì kaq svng dvkv́m yà ngà we mòngkà íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzø̀ròng vtoshì leq lúnnøng.